جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، سوہنا جیہا ناں دسو۔ سلیم دردی شہر بازار توں۔ تیری خیر ہو جائے، مشین تے بیٹھا؟ دم دم خوش تے ہر دم خوش۔ خوش ہی خوش۔ تے کتھے ہٹی؟ سب توں پہلے تے ڈھیر ساریاں دعاواں۔ تسی اج میں تہانوں بڑے عرصے بعد سنیا اس ٹائم۔ اچھا۔ ٹائمنگ چینج کیتی سی اپنی۔ تے تہاڈے پروگرام نے مجبور کر دتا اج جیہڑا نا۔ ہٹی کھولن تے۔ اگے جانا انشاءاللہ۔ ہٹی کھولن تے۔ ہاں۔ مطلب ہٹی کھلی رہوے، ہٹی تے کھولی تسی، صبح دی کھولی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اللہ پاک ایہو جیہے ذہن علم وچ اضافہ کرے ڈھیر سارا۔ اچھا سلیم، اپنی زندگی دا کوئی واقعہ دس جیہڑا نہ بھلن والا یا تینوں یقین نہ آؤندا ہووے کہ اچھا، انج وی ہو سکدا ہے۔ سر جی، اسی نا وادی چلاس گئے نا جدوں۔ اچھا۔ تے اوتھے نا 120 سال دے بابا جی سن جیہڑے 20 کلومیٹر نا پیدل چل کے آئے سفر۔ اچھا۔ تے او جدوں اک ڈھابا جیہا بنیا سی، اسی اوتھے آ کے تے جیپاں وغیرہ روکیاں اوتھے۔ ہاں۔ تے اسی نا بکری دے دودھ دی چائے اوتھوں دی بڑی مشہور سی، سنیا سی۔ اچھا۔ اسی کوئی کافی سفر طے کر کے نا تے اوتھے رکے تے اسی انہاں نے جیہڑے ہوٹل والے سی، چھوٹا جیہا ہوٹل سی پرانا جیہا تے ڈھابا بنیا سی، انہاں نے سانوں جدوں چائے پلائی نا، جیہڑے 120 سال دی عمر دے بابا جی سن، او بوتل پی گئے ساڈے نال بہہ کے۔ او تہاڈی خیر ہو جائے۔ جھریاں پئیاں انہاں نوں بہت زیادہ، تے بہرحال میں انہاں دی فٹنس، انہاں دا جذبہ ویکھ کے بڑا خوش ہویا۔ جیہڑی چائے پیتی نا اوتھوں دی، او کمال ہے، ہلے تک ذائقہ منہ چ آئی جاندا، تسی دوبارہ یاد کرا تا ماضی۔ اچھا، یاد ماضی عذاب ہے یا رب، ذائقہ چنگا ہووے تے کی خوشحال ہے یا رب۔ ارے واہ! ہیں؟ کی ہے یار؟ مطلب چنگیاں چنگیاں یاداں جیہڑیاں نیں او رہنیاں چاہیدیاں نیں۔ جیہڑی تسی ماضی دی گل کیتی نا کہ، ہاں، میں چھوٹا ساں تے مینوں اوتھے گلاب دے پھل ایہو ایہو جیہے دیکھے۔ ہاں، ہاں۔ اسی وی پہاڑاں تے ایہو ایہو جیہے پھل دیکھے، اللہ پاک دی شان قدرت تے سبحان اللہ منہ توں نکلدا سی۔ چھوٹے چھوٹے پھل تے رنگ برنگے انہاں وچ رنگ بھرے، اللہ پاک دی شان قدرت۔ آہا۔ اور بڑا اسی یعنی کہ انجوائے کیتا زندگی دے وچ۔ ہن اک خواب ہی ہے۔ نہیں، مہنگائی نے ذرا دور کر دتا کم نوں۔ کوئی نہیں، ایہہ اتار چڑھاؤ آندے رہندے نیں، لائف ایسے دا ناں ہی ہے، دھپ چھاں، ٹھیک ہے نا، خوشی غم، تے ایہہ چلدا رہندا، کوئی گل نہیں۔ اچھا یوسف صاحب، میں تہاڈے شو دے وچ نا، بڑے بڑے آر جے آندے نیں، لیکن جیہڑی خوبصورتی تہاڈے شو چ ہے نا، ماشاءاللہ، آغاز، سٹارٹنگ۔ نہیں، ایہہ تہاڈی اپنی پسند ہے، ہر بندے دا آپو اپنا رنگ ہے، ظاہر ہے، او، سادگی اور جیہڑے تسی دسے نا کہ ساڈے بابے لوگ جیہڑے نیں، ہاں، او رونقاں چھڈ گئے نیں ایتھے، اور انہاں ورگا کوئی وی نہیں کم کر سکدا۔ اور واقعی ایہہ بریکی تے اگر انسان جائے نا، تے یعنی کہ میں 1 منٹ دی ٹائم لاں گا، زیادہ نہیں، جی، لاں گا۔ جی، جی۔ کہ میرے استاد سی نا، میں انہاں کول کم سکھن گیا ایہہ سلائی دا۔ انہاں پوڑی چڑھان توں پہلے نا تربیت کیتی۔ جی، جی۔ کہ پتر، اتے جیہڑے بیٹھے نیں نا، انہاں دا خیال کرنا ہے، احساس کرنا ہے۔ او جنی دیر تک احساس کوئی پیدا نہیں نا کرے گا کسے دے اندر تے نہیں آئے گا، جی، احساس۔ جی، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تے اوہدے وچ تہاڈے کول ایہی سبق سکھن نوں ملدا ہے کہ جیہڑیاں بریکیاں نیں نا، ہن ایتھے تسی بیٹھے ہو، یوسف صاحب بیٹھے نیں، فلانا ہے۔ ہر بندے دی اپنی اپنی سوچ ہے، رائے۔ بالکل۔ ایہہ ایف ایم 95 ہے۔ یوسف پنجابی آئے نیں اور رونقاں لائیاں ہوئیاں۔ خیر تہاڈے دم دی، خیر ہووے۔ بہت شکریہ، تسی ٹائم دتا، اللہ حافظ۔ بہت مہربانی۔ Thank you, thank you, thank you, thank you.